O oiya, ngolu oko-oko ímín dodonéi. Ngolukono dosot kamané ngorang. O oiya, oko ímín doyéboné, longko Jikong olop gíla takíyé kolmang érém patagai, érém dolduybo. O oiya, gaina érém kuidu, tai gédit. O oiya. O, érém palutan moya kindakla. Longko Jikong olo, amdar, ase lumpang ém tomala. Lelangí tomang, ase bottala. Érém yampo lépak gu pulang, oiya, jauko. Ajak dungkang lépakpénamma. O baiya, super sidihin kama, dobum ségo marai raipé tukané. O oiya, élé okkai, Bogiram buluk bari olo longko sanné ísíngém katagai. Kai oiya, dopsola napongkai. Kapamílo nomoi poma. O baiya, oko molok guyékubang, ogík machi katok bomna gíla aboi. Dupere apin dokano marop jirgasok napongkai. O oiya, kama, saro ísíng na borok bombilangku, épo sina napa. Uwa, omang légang sin jira ísíng na nomoiko patokuma abo. Domu mamnéi kara ísíng na nomoiko sin kama. Kai, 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 oiya lomto gílu, ngo kesini na leng kinsupa mílo, ísíng amíng na amo pamang oiya. Kai lomto. Manyingka poribek dibok do kangkanon muduri amíngko létagai. Ebar ke édík lépam na asin pa thoma. Aiyé pa bala ase. Okolam noni ané gídan? Ísíng kapan gídanéi baiya? Oko síngém, silo no-anyém ngono lumínsunam, gokte paté la longko pa apíngé silo poribek diboké malang. Gut pati paksém nolu apíng pagel gokgel silo síng amíngko lépola. Oko dibokan? Ísíng asit kamasiyébo. Uwa baiya, silo ikok diboké, yampot nari diboké. Ro poribek diboké, diboké, ya atí luyébo. Ngolu siko sina nal doma abo. O, sémpiné ísíng amíng mílo, sémpiné ísíng amíng ngoluk bari yél dékdu. Kai, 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 oiya, gíto. Yo, bulu kinépané, aro kinné tayo. Édém pan don buji mané pan udang né noluk bujila, ommang kídídém bujai mané noluk ané abu muilo okko dun. Arpésin diboké atín dudak, ikok dibokdém sin mastor kídídok légang patipadang, nari dibokdém noluk kampiné nari kídídok, noluk ma kídídok légang patipadang. Silokésé bisso paksé poribek dibok émna patidan. Nolu kinmangai son, noluk ommang kídídém bujaila, émbulu maina ager kídídém gerbopénamma. Ngolu okolok asarém padan? Ngolu carbon dioxide dém malen nikdak, ísíng líng grohon dak. Bulu oxygen dokkémín ngolu turdan. Silok longésom nolu gésunamdé aíné ager mang. Silok longéso ngolu apíng mili gelle pénamma, school olo mastoroniyé ba student ongo lémang. Silo ngolu, gut patiyé, ané abu késapé ngolu apíng mili lépénamma. Walu kabírdung nani ngolum séné sarbi school da lokom da kegela ísíng amíng lépénamma, nolu ragai mala. Wana sin porimako kinkan dangwala. Sé nani bí atí aí doyíng kíríng. Pé aíné doyíng kínéno aimané miko kíkala. Kai oiya, apíngé kai lépongkakuy. Arpésin baiya ngolai pama ísíng. Kai baiya, lékop lépongkai apíngé. Kai, kai, kai. Apíngé. Kai, apíngé angko leko lakumla dumpodanéi. Apíngé si. Réngama, silok video sém tulmul padaggom bonaito. Hoito ngolu imur share dibo pare, ar mapung kain main subilang. Ngolu jodi apíngé lékola kopé sémpé síng amíngko daggom silok longé solo lémílo, lédulam kupé ngoluk poribek sé aitil duyé. Sé réngama, Mising réngam. Udo.